Ci vogliamo fare un videomessaggio ora a Maria De Filippi quando comincia a... No, Maria De Filippi non mi deve. Chiddu chi c'è? Anzi, levatela a Maria perché non mi interessa più. Perché non ti interessa? Perché con la mente che mi imparare a parlare italiano. Ti chiedo imparare a parlare italiano? Sì. E tu non ti vuoi imparare a parlare italiano? No, no, non mi interessa più. Ma perché? No, no, mi nni pintivi, chi ci coppa, picchì foru i me fanzi, io anzi non volevo. Ma non capisco il motivo perché te ne sei pentita. Io ci colpo. Perché te ne sei venuto? Perché mi sono fanze, ci arriva l'amico tuo, l'amica tua, Maria De Filippi, io ci se no. Ma sei arrabbiata con Maria De Filippi? No, no, non mi interessa più. Lo può cancellare. Non ci vado. Ma vedi che si mise in lista. No, perché sei tutta pigliata per fissa, dopo come ne torni Maria De Filippi. Perché? Tutta pigliata per fissa. Perché? Picchì? Picchì a st'ura avissiru chiamatu. Aspetta, Maria, a Maria De Filippi. Tu devi calcolare che c'è tutta l'Italia messa in lista. E tu sei pure in lista. Sì, non è che arrivi tu, fai il video. E perché ancora non hanno chiamato? Ma non è che tu mandi il video e loro ti chiamano dall'oggi al domani. Avessero chiamato. Devi aspettare un pochino, possono essere mesi. A qua aspettare, eh, me nanna? Maria, è normale, tu se non vai a scuola. Perché dicono che io m'a 'mparare, che io m'a 'mparare a parlare italiano. Certo, perché poi non ti capisco. Non è obbligo. E poi là devi parlare l'italiano. Anzi, no, non mi interessa, non ci vado. Lo vuoi cancellare? Io così sugnu, sugnu tutta di testa, nni fazzu cosi longhi. Ma prova a parlare italiano, invece non ci riesci completamente. Non ci credo, non ci riesci, che non conosci le parole italiane. Prova a parlare italiano, sforzati a parlare italiano. Sì. Io, intanto io. Intanto si dice io, se dobbiamo parlare italiano. Io. Intanto io. Quindi mi dissero, i miei fans. Loro mi hanno detto. Loro mi hanno detto, i miei fans, dice, vai. Dice, Uomini e donne. Il marito di Filippo. E ci dice all'amica tua, dice, e gli dice all'amica tua? L'amica e l'amico tuo. E ci si vede. Io ci dissi, no, vedremo. Io ci faccio, faccio, ma io tantu nascu 'un n'avia. Tanto? Io tanta contenta non era. Come hai detto prima? Tantu nasu 'un n'avia. Tanto naso. No, tanto naso, tanto naso non ne avevo. Dice, vacci, vacci, vacci. Cioè, non era tanto contenta, è stata un'insistenza dei suoi fan a fare il video per andare da Maria. Ma di Maria di Filippo. Perché lei non voleva andare da Maria De Filippi in realtà. E perché non ci vuole andare? Ora io di Maria De Filippi non ci vado. E se lei ti chiama ora come ora? Che mi interessa? Perché a st'ora avessero chiamato. Maria, ci sono, no, loro hanno centinaia e migliaia di video là che attendono. E Maria che poi seleziona, Maria è una e deve selezionare tutta la gente. Ora fa Italia Got Talent pure, quindi è impegnatissima, il tempo ci vuole. O tempo. E se ti chiama fra 2 mesi, 3 mesi, che fai? Ci dici no? A giorna. E se Maria ti chiama in questi mesi, tu gli dici no? No, troppo assai. Vorrei. No, ti va a chiamare domani allora. Boh. O stasera stessa. Io non me ne mai. Poi a sapere ho fatto lo atto. What? Prova a fare un discorso italiano, a parlare solo italiano, vediamo come fai. Io? Sì. Mi so a fare un video, ho fatto che c'è il gatto. O voglio o femmina o maschietto, però lo voglio o bianco. Lo voglio. Voglio o tutto bianco. Se no grigio chiaro. No, grosso, il pelo lungo, lungo, il pelo lungo. Il pelo lungo, lungo. Se tu ridi, tu m'arridi. No, io non rido, vai. Ma dire cose giuste. O l'occhi verdi, voglio il gatto. Se no l'occhi azzurri. No, grosso, così, gatto. Però il pelo lungo. O bianco, o grigio, o di 6 mesi. O di 7 mesi. Si è ridere.